Sue ora camu, camu kodong telo. Sue ora ketemu, ketemu pisang kawe gelo. Nyanyi opo, Mas? Aku rindu karo wong tuwo, suwe ora ketemu. Kangen, piye kabare yo? Se bicara se papa ini se mangarti, se ulang. Itu kawan, itu bahasa Jawa, artinya beta rindu beta pung orang tatua, su lama seng baku dapa, katong hidup di rantau ni. Bicara-bicara, se libur ini se seng pulang ka Ambon? Pulang lah, se seng pulang? Pulang, kawan. Tapi beta mau pulang jua beta pikir-pikir lai. Taku e. Taku apa, setang banya di Ambon kapa? Bukang masalah setang. Lalu? Tapi katong mo pulang ni, balong pulang lai dong di sana su telpon, su SMS kata, "Jang lupa bawa ini, bawa itu lah." Beta sudara-sudara sa paleng banya. Balong beta tamang-tamang. Balong se tau setang-setang di sana jua banya. Ah, setang-setang sana. Ada kawan, setang-setang yang hidup tu. Pasti setang-setang yang hidup ni, yang dong su tunggu se pas datang, dong bilang, "Kawan, bali sopi dolo, baru datang ni," to? Itu sudah, kawan. Pengalaman mo. Dong maksudnya dong seng pikir kata, katong mo pulang ni, katong karja su stenga mati par bali tiket, kumpul uang lai. Katong pulang jua karna katong rindu par dudu bakumpul deng dong. Hayo. Beta bilang par se, kawan, se mo pulang to, seng usah bilang-bilang par sapa-sapa. Se diam-diam sa, se bali tiket, tak, se sampe di Ambon lai, baru dong kaget, "Is, kawan, se su ada?" Heh, lah kalo misalnya dong sampe sana dong bilang, "Beta oleh-oleh mana?" Lah se tinggal bilang sa, "Kawan, maaf, beta pulang ni mendadak, jadi seng dapa bali apa-apa lai." Bagitu saja. Supaya nanti to, kalo macam se ada pung kelebihan, la se baku dapa se pung tamang sapa yang se rasa dia tu tamang paleng bae tu, baru se bilang, "Kawan, mari." Se bawa dia di blakang-blakang to, baru se gini, "Kawan, jang mara, beta ada pung ini sa, oleh-oleh par se ni." La se bilang bagini, "Jang bilang-bilang par sapa-sapa kata beta ada kasi oleh-oleh." Se panggel lai, diam-diam aja, se sistim bage macam Sinterklas la. "Kawan, weh, ini ambil se oleh-oleh ni." Nah, la saparu yang sabar tu dong nganga dong kaya gini, "Eh, kawan, la beta e?" La setelah se pulang, se ada pakiang di badang, kawan. Itu la se. Barang se su siap apa par dong? Se su bawa pulang apa par dong? Se. Eh? Dong se bawa apa par dong? Beta bawa la. Bawa apa? Bawa carita saja.